Jab, jab, jab. One, two. Egirigiran lo abolana ainaŋ keda aipet kokiden ako Uganda, Patrick Otidi ŋesi abala ebe ikilabun 14 kesi adautu aiwadikaun. Alosikinet ŋesi aise atalanta ne ikaru bobo kapak kaje ikaru lu atuboros ka aiswamanit da ido apeleikinet aise etim lo region lo ebuni da kapit ka apak na elosit abolobolo keda iregions lu aije Kampala nejainikin. So ŋes apeleikinet ka lolo na ijai ijai aitemonokin anu aseun etim ka aitelekar kere aimor discipline. Ikilabun lu imoriaritos Kapelebyong, Amuria, Katakwi, Serere, Kumi, Ngora, Tororo, Iganga, keda Soroti kesi adautu aitogogoŋor ajaut kec aboliasio ŋun. Gabriel Esiku kanuka TV East ko ibuga Soroti.